Ou soi, hein. Pi sa rod in nafèr dan la bas kour. Hein. Gard in pé si néna dé troi ti légim, dé troi ti morso zinzanm. Hein, ben la, té bezoin in pé kat zépis. Kat zépis, voilà. Épi apré, in pé zinzanm. Ouais, nou sa gard. Voilà. Hein, lé bon? Lé bon. Hein. Si ou vé fé in ti brèd, parske néna brèd la, é si ou kar, Daniel, di amoin si ou kas pa lo brèd, lo brèd néna in pé pi bon, hein. Ah ben, mi fé in ti brèd pou moin, moin, kom mi manz pa la mori, sa la. Ou manz pa la mori osi? La mori, pa la viann, sa, ou koné? Non, mé lé salé, lé salé. Ah, ke la mori lé salé? Lé salé, pa bon, moin. Ah, lo sal lé pa bon pou ou osi, alor? Ben, dizon, ou rès pi gran shoz manzé, koman la, alor? Ah ben, mi san amoin bien, moin, kouzin. Ah, ou san aou bien? Ah, tré bien. Lé bon, alor, OK. Bon. La, ou manz pou viv, ou la, ou viv pou manzé, ou la? Hein? Hein? Ou manz pou viv. Non, mé apré, pli tar, pétèt ma manzé, mé pou linstan, mi fé in ijièn de vi. Voilà, lé bon, alor. Pou lo kor. Ben, lé bon. Parèy ke ou, hein. Ou la vi, néna zonyon vèr osi, la, hein? Défoi, ou fé in moi, ou manz pa, ou jèn pa ditou. Hein. Ben, parèy ke ou, amoin, mi manz pa. Ben, amoin, i fé pa okin lefé si moin, i mégri pa ditou, mèm. Ben, i mégri, oui. Hein. Sa li fé. É bon, OK, alor. Bon, ben, alon rod, néna brèd tèr la. Néna brèd laba osi. Néna la mant, si ou té vé in ti pé la mant pou rout ju, ou pé pa. Ouais, la mant, lé brèd, la fine tro izé, la, hein. Fine tro izé, la fine pi tro bon, hein. Tro bon. Ah ouais, néna in ti karo lot koté laba, lé bon, hein. Voilà. Voilà. I fo azout kat zépis, sa. La, outé kat zépis, sé la. Lé gran pié kat zépis, la. Ou pé alé, ouais, in ti morso. In ti morso, non, sé zot. Sa, déor. I na pa bezoin batay, hein. É sa, ben, sé vréman sa, sé bien, pa la, hein. Ouais, néna in pé partou, zinzanm partou i pous. Asé, non? Asé. Ah, in ti pé an plis, la. An plis. Parske sé tout in pé. On ne sait jamais. On ne sait jamais pou mèt dot brèd. Ah ouais. Ou pran sé brèd la, sé brèd la, on diré in ti pé méyèr, hein. Piman osi, néna o ka ou, hein, o bezoin. In ti karo brèd. In ti karo brèd. Tro zoli. Ou sa fé brèd avèk sardine dedan, la, hein? Ouais. Ben, lé bon. Sa pou moin, parske, an fèt, la, kan ou éséy suiv in ti mod de vi, ijièn, kom moin la pa fé lontan, mé ou profit. Ouais. Ou di vréman, kan ou vièyi, kan ou ariv sèrtin az, ou la pèr krévé. Hein. Pa ke ou la pèr krévé, mé ou éséy avoir in ti mod de vi, de manièr omoin, ou oi in ti pé bann marmay grandi osi. Ah. Ou oi? Si ou fé lo kouyon, ou oira pa pèrsone. Ah bon? Hein? Dakor, alor. Kom in pé demoun, si ou vèy pa ou, ben, ou oira pa bonpé de shoz pasé. Exactement. Ou oi? Ou la gingn in kou de kong, ou oi, non? Non, pa gingn in kou de kong, mé mi an profit in pé. Ah bon? Parske, an fèt, la, manzé lé bon kan i rant dan la boush. Mé apré, kan i sort dan lo vant, na rienk de luil. Ah bon? Ah, sé danzéré. Dakor, alor. Ben, é tan ki ariv, pankor ariv, oui, an profit avan i ariv. Ouais. Ou oi? Moin, mi koné ke, voilà, sé sa, hein. Lé bon, asé, hein. Moin, mi koné. Voilà le jardin de Kanal Austral. Alors, Kanal Austral. Ah, bien, la. Sa nétoy in ti pé bann brèd. In ti pé, si néna in ti pé bann fèy in ti pé mor. Ouais, voilà. Apré, nou la gingn in ti pé la mant pou fé o ju, hein, parske nou navé du ju lot koté laba, lé frèr, mèt dedan. Voilà. É apré, mi sa fé avèk in boit sardine, ben, sa mèt dedan. Ouais, mé néna plizièr boit sardine, ou pé mèt inn, dé, hein. Ouais. Parske kan néna in nafèr konmsa, ou sa fé in ti pé konmsa, in instan, tout demoun sa tonm dedan, tout demoun i manz apré, hein. An plis, zordi, promié vandredi du moi. Ah bon? Ouais. Eh ben, moin, mi koné pa, hein. An rèspèktan tout lé rolizion, tout la koutim, lé zansèt. Ah, mé kan lémision va pasé, i sra pi vandredi, promié vandredi du moi, hein. An rèspèktan lé zansèt, kom lontan la aprann anou, nout paran, hein. Ouais. La di anou konmsa, kan promié vandredi du moi, i fo pa manz la viann, fo rèspèkté. Ben, ou sé tou lé zour, promié vandredi du moi, ou non? Ben, pou moin, non, tou lé zour, parske moin pa. Bon, mé la, sé sa, sa i donn zanimo, la. É bon, sa donn zanimo, voilà. Nou mèt la pou nou donn. Bon. Alor, bien, la fini, brèd? Ébin, ma fini, voilà, le ti nafèr komans arivé la. Ouais, ouais. Hein? Bin bon, é ladan, nou néna in pé zoignon, in ti pé lay. Lay, zinzanm. Zinzanm. Kom dabitid, hein. Ouais, in ti pé de sèl apré. Apré, nou néna le ti sardine, i vien dedan. Le ti sardine i vien dedan apré, hein. An tou ka, mi fé in gro big up a tout demoun La Rényon. Ouais. A tout demoun la di amoin fé in big up pou zot, mèm si mi koné pi le non, bin, mi souèt azot in gro big up. É tout Madagaskar, Moris, lé zil, tout lé zil é métropol, sirtou a Lyon, partou, hein, ki rogard anou, hein. Dakor. Lé bon, bien la. Alé. OK. Bin la, sa atak tout brèd avèk sardine, hein. Ouais. Lé bon. Fé revenir lé zoignon, bien sir. Kom dabitid, hein. Kom dabitid. In ti pé de sèl. Ouais, in pé de sèl. Sèl fin, ouais, bin sa. Ouais, tout à fait. Ah, ou sèl pa, ou sèl fin, gro sèl, parèy, hein. Ouais. Lay, zinzanm. Ouais. Zinzanm, lay, ou la pa krazé, hein. Lay, ou la pa krazé, zinzanm, pa krazé osi, ou la koupé. Ah, koupé. Hein? Mé i pé èt pasé sa, hein. I pé èt pasé sa, voilà. Ouais. Dolo? Oué. Sé pa bon ke dolo té an grin konm la. In ti pé dolo, la. In, in ti pé dolo. É le kréol té an grin dolo mèm, in. Oué. É la, ou rajout lé brèd dedan. La, tout lé brèd dedan. É la, li sa désann la, in. La, ou fé désann le brèd. Le brèd tompous, in. Oué, nou mèt in ti pé de sèl, parske... Pé de sèl, ou pans ke i mank in ti pé de sèl? Parske nou va pa mèt bonpé, oué. Oué, épi le brèd i aspir de sèl, in. Ou rajout, la, ou kraz pa, ou lash konmsa andan, la, in. Voilà. In ti brèd, in ti pé konm ou fé in brèd de mouroum avèk sardine dedan, parèy, in. Voilà. Prèsk parèy, mé la, sé pa in brèd mouroum, sé in brèd de tompous, in brèd shoutine, koi. Voilà. Mé, ou koné, lé brèd, i mèt touzour poison dedan, sé ninport kosa dan in brèd, i mèt, in. Pa ke di poison, néna dé safran, i mèt pa dedan. Bin oui, sa va. I dépan le moun i fé ke, parske shakinn zot téknik, sé bon. Mé ke pa, moin, sé Jean-Paul Volnay, li di, i mèt pa safran dedan, in. Mé apré, pou la pé de son am, vo myé pa mèt, in. Vo myé pa mèt. Ah, ou koné ali koman li lé, in. Ah oué. Sa i révèy de lot koté laba, arivé, li, oué, oué. Ah, li vé pa. Ah, la. Lès ali. Ousa li lé, li atann anou, de tout fason, in. Ah oui, la, tout sa, Jean-Paul Volnay. Tout sa kamarad, li lé la, koté li la, bon, bon, bon. An plis, isi, sété son landroi, sa. Ah. Son landroi préféré. In ti lomaz pou li, alor. Voilà. É in ti bonzour a tout sa famiy. Voilà, Saint-Pierre, du koté de Saint-Pierre. Voilà. Saint-Pierre, Tampon osi, in. Oué. Voilà. Épi an métropol, biensir, in. É osi in ti pansé a Philips. Daniel. Daniel. Oué, in ti pansé. Ki li osi lé parti. Voilà. In ti pé tro to. Voilà. In? É bin, in ti bonzour parèy, in, a tout la famiy de Philips. Daniel. In? Dakor. Lé bon. Lé bon? Bon, la, li lé prèsk bon, alor. In? É voilà. Pa tro fé kui, li. Voilà. Pa tro fé kui, omoin konmsa, li krom in pé. Voilà, parske omoin, li lé reprézantab osi, in. Donk, le ti brèd o sardine, in. Mé bon, bien, in. Alé, big up a tout. Merci beaucoup. À bientôt. Bientôt. On se retrouve.